Xɛví ɔ́ só wɛ yá wǎn, lobɔ dɔnflí xwete mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe ado nú mi. Nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, Fɔ̀ngbe gan xo ɖo Matin Libre TV jí. Xóta lɛ́ɛ jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín nú mi. Mǐ ná tunwun ɖɔ mɛ jlé toxóɖɔxó jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín mɛ, Bertin Koovi éyɛ́ din ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé toxóɖɔgbɛ́ta e nyí Bloc Républicain ɔ́ tɔn, émí ná jɛ afɔ dó gǔdo hwɛ̌ ɔ́, hwelɛ́kɔ din kpo é wɛ mǐ ná xɔ, é sɔ́ gbeta mɔ̌hunkɔtɔn bó ɖɔ ɖo to jí, ɖo Matin Libre TV jí wɛ mǐ ná xɔ wá ɔ́, mǐ ná ɖo gbe tɔn nú mi ɖo nǔwiwa yɛ mɛ. Mǐ ná tunwun ɖɔ lé nɔ e ɖokpó tíin, Josiane Tonato Bagnan éyɛ́ din ɔ́, è sɔ́ lobo ɖó wuntun ɖo Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí, wuntun xwé Benɛ́to ɔ́ tɔn ɔ́, è ɖó wuntun nɔ e ɔ́ ɖó azɔ̌ ɖaxó ɖaxó é wa ɖo lanmɛnánɔɖagbe sín ali nu ɖo tají ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ kpé nukún dó sín ali nu káká nú xwe nabí ɖé ɔ́, wuntun ɖó mɛ xwé Benɛ́to ɔ́ tɔn ɖaxó ɔ́, è ɖó wuntun nɔ e ɔ́. Mǐ ná ɖo gbe tɔn nú mi, xó ɖěvo ná lɛ́ vɔ wá ján gɔ́ dó nǔwiwa yɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi bo lɛ́ kú dó gbada se a? Lě è ɖɔ gbɔn nú mi ko ɖe ɖo nǔwiwa sín bǐbɛ́mɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ lé exɔmɛ e nyí tɛnígbe Zofínkplɔ́sun ɔ́ sín azǎn 23gɔ́ gbe ɔ́, mi ná xo Bertin Koovi é wá Matin Libre TV jí hwelɛ́kɔ din. Bɔ gbeta e mɛ ná xɔ é sɔ́ é ɔ́, é sín ogbe wɛ é wá ɖó dó oto jí. Mɛ ná xɔ lě mi ko ɖo yɛtɔn mɔ gbɔn é ɔ́, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ toxóɖɔgbɛ́ta Bloc Républicain ɔ́, é mɛ wɛ émí ɖe. Nǔ e wɛ zɔ́n ta ɔ́, mí ka ɖo gbeta lěhunkɔtɔn sɔ́ wɛ ɔ́, lé wěma e sɛ́ dó émí ɖo azǎn e mǐ dó gǔdo wá yi mɛ, lobo flín sɛ́n émí ɖɔ fí e mí ɖe din ɔ́, è ɖó émí te hwɛ̌ tɛnmɛ tɛnmɛ ɔ́ lé. Émí wěma mɔ̌hunkɔtɔn nǔgbó dó así bó mɔ bó xa bó yí gbe nú xó e è ɖɔ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖó è ɖo toxóɖɔgbɛ́ta ɖé mɛ ɔ́, bónú è ɖe afɔ ɖě è ná ɖe ɔ́, bónú toxóɖɔgbɛ́ta ɔ́ sɔ́ gbeta ɔ́, è nɔ wa nǔ xwedó gbeta mɔ̌hunkɔtɔn wɛ, hɔn émí yí gbe ná. Lo ɔ́, émí ka nyí toví ɖé bó ka nyí mɛ ɖé bɔ toxóɖiɖɔ sín ali nu jɛ́n wɛ nyí ɔ́, mì kún nɔ ba lobo ná sixú bɔ awa dó wǔ ó, mì ɖó ná wa tozɔ́ bɔ lě e è ko tunwun gbɔn é ɔ́, émí ná gbɛ́ kan d'é nu ɖ'é jí. Hɔn mì gbɔn fí bó ɖo sísí ɖó nú toxóɖɔgbɛ́ta émítɔn ɖ'é jí. Lo ɔ́, lé è ní tunwun kpowun ɖɔ lé mì sɔ́ gbeta. Gbeta e mì sɔ́ é ɔ́, é kún ka nyí gbeta din, bó nyí ɖɔ lé émí ná dó gǔdo toxó sín azɔ̌ kpɛɖé kpɔ́n ɖo to mǐtɔn mɛ fí ó. Mì sɔ́ gbeta, bó tunwun nyitɔ́ ɖɔ mɛ jlé toxóɖɔgbɛ́ta Bloc Républicain e mɛ bǐ tunwun ɖɔ émí ɖ'é mɛ ɔ́ lé, émí ná jɛ agɔ yi gǔdo hwɛ̌ ɖ'é jí. Hǔn Romuald Wadagni, é ma xwe sɔ́mi sɔ́mi e nyí togán tɔn ɔ́ jí. Hɔn émí ɖo gǔdo n'i gbángbán ɖiɖě Bloc Républicain ɔ́ ɖésú ɔ́, é ɖo gǔdo nú mɛɖaxó ɔ́ gbɔn é ɖɔhun. Mɔ̌ jɛ́n émí ka lɛ́ nyí gǎn nú titomɛ e ná sixú wa azɔ̌ ɔ́ kpódó Romuald Wadagni kpó, bɔ é ná sixú yi sɔ́mi sɔ́mi mɔ̌kɔtɔn nǔ bǐ ná yi dó ganjí wɛ è ylɔ́ ɖɔ Dynamique Wadagni 2026-2040 ɔ́, é wɛ è ylɔ́ ɖɔ mɔ̌ jɛ́n mì lɛ́ vɔ nyí gǎn bó nɔ sixú jɛ hun dó Benɛ́toví lɛ́ɛ sín takúnmɛ, bɔ gbɛ̌ta mɔ̌kɔtɔn din ɔ́, émí lɛ́ nyí gǎn ná, hɔn mì ná gbɛ́ kan dó azɔ̌ émítɔn nu. Gbeta e sɔ́ mì ɖe din bó ɖɔ lé mì ná jɛ agɔ dó gǔdo ɖo toxóɖɔgbɛ́ta Bloc Républicain ɔ́ mɛ ɔ́, é kún nyí gbeta din bɔ mì sɔ́ kpódó azɔ̌ e mì ná gbɛ́ kan d'é nu tɛnmɛ tɛnmɛ kpó ɔ́, é kún sɔ́ kan Bloc Républicain dandan ó. Akpá we e xwé mì ɖe bɔ mì ɖɔ din énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é sín nǔ wɛ nyí bɔ émí ná fɔ́n bó ná gbɛ́ kan dó azɔ̌ énɛ́ ɔ́ nu ɖo toxóɖɔ sín ali nu ɔ́, è ma vɛ́dó din ɖɔ mɛ jlé á è sa sɛ́n dó émí ɖo toxóɖɔgbɛ́ta Bloc Républicain mɛ, bɔ din ɔ́, émí lɛ́ vɔ kpó ɖo azɔ̌ wa wɛ, mí lɛ́ vɔ kpó ɖo afɔ ɖé lě ɖe ɖo ayǐ ɔ́ jí ɔ́, é kún nyí mɔ̌ mɛ, afɔ ɖěbǔ e mì ná ɖe din é ɔ́, é ná kpan ta nǔ e mì ɖɔ din lɛ́ɛ ɖ'é jí. Ɖɔ toxóɖɔgbɛ́ta Bloc Républicain ɔ́, é ma ɖo Romuald Wadagni gǔdo bó sixú ná nɔ gǔdo tɔn ká bɔ sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn ná kpa ya jí. Émí ɖésú sín gbɛ̌ta e xó mì ɖɔ din é ɔ́, mì ɖo gǔdo ná, bɔ sɔ́mi sɔ́mi ná sixú kpɛ́. Mɔ̌ jɛ́n émí ɖo ayǐ, bɔ toxóɖɔ sín akpáxwé ɖěbǔ lɛ́ ylɔ́ mì, bónú mì ná sixú wa azɔ̌ nú to émítɔn lě e mì nɔ ko bló gbɔn é ɔ́, émí lɛ́ vɔ ɖo gbesisɔ ɖo nukɔn dɔ̌n e jǎwe ɔ́ mɛ fɛ́ɛ ɔ́ lé. É kún ná nyí nǔɖé lobo hun ado hun, è ma lɛ́n ɖɔ lé, agbeta e émí sɔ́ din é ɔ́, émí ná jɛ agɔ yi gǔdo, è kún sɔ́ ná mɔ mì ó, abǐ mì kún sɔ́ ná sɛ́ gbɔ gbɛtɔ́ ó, mì kún ná byɔ́ mɛ mɛ ó, alǒ din ɔ́ lé mì dó gǔdo Patrice Talon, alǒ mì kún sɔ́ ɖo fínɛ́ bɔ Patrice Talon hɛn ɔ́ ná gán jɛ mì wú ɔ́, é kún nyí mɔ̌ gbeɖé gbɔn mɛ. Mì ɖo fí ganjí bó ɖo kpɔ́ kpódó togán Patrice Talon kpó fɛ́ɛ, bɔ toxóɖɔ sín ali nu ɔ́, é kún nyí ɖɔ din ɖɔ émí jɛ agɔ ɖo toxóɖɔgbɛ́ta Bloc Républicain mɛ ɔ́, é wɛ zɔ́n din mì jɛ agɔ ɖo toxóɖɔ sín ali nu ɖo to ɔ́ mɛ ó mɛ. Hɔn wěma é wlán lobo sɔ́ ɖó to jí ɔ́, lě e gbɔn yɛ gbɔn mi ɖe ɔ́, énɛ́ é wá Matin Libre TV jí bó xa hwelɛ́kɔ din lo sɔ́ jó nɛ́ bɔ mi mɔ nɛ́, hɔn azǎn e ná jɛ fínɛ́ lɛ́ɛ mɛ din ɔ́, mɔ ɖɔ wěma énɛ́ ɔ́ é wlán ɔ́, é ná jɛ to ɔ́ jí agbawungba bɔ mɛ bǐ xwíí ná se. Hɔn Bertin Koovi e dó gǔdo toxóɖɔgbɛ́ta Bloc Républicain e mɛ wɛ é ko ɖe ɔ́ bó dó zǒgbéjí ɖɔ mɛ jlé toxóɖɔ sín ali jɛ́n wɛ ɔ́, è nǎ kpo ɖo émí mɔ ɖo to ɔ́ mɛ bɔ mì ná gbɛ kan dó azɔ̌ émítɔn nú lɔ toxóɖɔgbɛ́ta Bloc Républicain ɔ́ jɛ́n wɛ ɔ́, mì dó afɔ dó gǔdo hwɛ lě jí. Hɔn mɛ ɖaxó ɔ́ é ɖɔ énɛ́ ɔ́ bó dó zǒgbéjí. Mǐ ná lɛ́ kɔ sín énɛ́ ɔ́ jí lobo ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi ɖo fí. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé hɔnyitɔ́ e nɔ kpé nukún dó wěmakplɔ́nkplɔ́n linsinmɛ tɔn xó wú ɔ́, é bló xwe ɖokpó ɖo zofínkplɔ́sún ɔ́ sín azǎn kogɔ́ e mǐ dó gǔdo wá yi é mɛ. Hɔn é ka wa azɔ̌ ɖéɖé ɖo Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí lo cóbɔ sín alitawovi wɔ nǔ wá cí mɔ̌. Xwe ɖokpó gúdo ɔ́, nya ɖé tíin bó lin tamɛ, bó wlán wěma ɖé, bɔ wěma énɛ́ ɔ́, è ylɔ́ ɖɔ Yves Kouaro Tchabi azɔ̌ e mɛ ɖaxó ɔ́, é wá káká sɔ́ yi ɖó é kpódó ninɔmɛ mɛ ɖaxó ɔ́ tɔn kpó lě e é nyí é gbɛtɔ́ nyí tɔn ɔ́ bǐ xwí wɛ è wlán dó wěma mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. Wěma e xó ɖɔ è ɖe ɔ́, mɛɖé mɛɖé wɛ è da d'é wú mɛ, bɔ yě sukpɔ́ ɖésú lobo wá. Mɛ e wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn é ɔ́, é ylɔ́ mɛɖé mɛɖé bɔ yě wá nú mɔ̌hunkɔtɔn sín do mɛ. Yɛ lɛ́ɛ ná jɛ dǐndín jí, bɔ mi ná jɛ mimɔ jí lě e mi ko mɔ gbɔn é mɔ. Ahwan wɛ sukpɔ́ bó wá ɖésú, bó ná sixú wá flín hɔnyitɔ́ énɛ́ e to nǎ bɔ wɛ hwɛ̌ nú cɛ́jú ɖokpó, bó flín mɛ e ma sɔ́ ɖo mǐ mɛ fí ǎ é. Hɔnyitɔ́ énɛ́ ɔ́, Yves Kouaro Tchabi ɔ́, bɔ è nǎ bɔ é ná lobo lɛ́ vɔ́ kpɔ́n sɛ́dó ɖɔ mɛ jlé có gbɛtɔ́ vívɛ́ná mǐtɔn é wɛ jó bǐ nyi dó mɛ nya, bɔ yɛ tɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, è fɔ tɛ́ ɖo fínɛ́ bó xlɛ́ lě e mɛ ɖaxó ɔ́ jó gbɛtɔ́ gbɔn é mɛ bǐ wɛ ɖɔ é kó bló xwe ɖokpó gúdo có mi kpɔ́n nukúnta lɛ́ɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jlé aluwɛ kpo ɖo nukún lɛ́ɛ jí, avǐ kpo ɖo nukún lɛ́ɛ jí fɛ bɔ mɛ bǐ ɖo cúɖúɖúɖú. Mɛ e sín yɛ mɔ mi ɖe din é ɔ́, Émeric Kokpeli é wɛ ylɔ́ ɛ ɖɔ é wɛ wlán wěma e xó ɖɔ ɖe din bɔ è ylɔ́ ɖɔ wěma nú Yves Kouaro Tchabi é. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ mɛmɛ tɔn nɔ kpɔ́ xá mɛ káká bó jó mɛ dó ɔ́, é nɔ vɛ́ nú mɛ lo ɔ́ lě mɛ ɖaxó ɔ́ é jó gbɛ dó gbɔn vawun ɖo fínɛ́ é ɔ́, é hɛn hǔn ɖésú titewungbe hwenu e linlin ɔ́ wá nú émí, bɔ mí gbata mɛ bó ná wlán wěma énɛ́ ɔ́, mí ɖɔ fí e mí ka ná bɛ́ sín, étɛ́ mí ka ná wlán dó nukɔn, nɛ̌ mí ka ná wlán gbɔn? Đó mɛ e tamɛ mí ɖo wěma mɔ̌hunkɔtɔn ná wlán dó wɛ é ɔ́, é kún nyí kpowun ɖɔ nyɛ kpɔ́n zun ta bó nyi gǎ, wěma jló mì bɔ nǎ wlán ɔ́, é kún nyí mɔ̌ gbeɖé kpɔ́n mɛ. Wěma ná hɛn kúnnuɖiɖe, bó hɛn azɔ̌ ɖagbe e mɛ ɖaxó ɔ́ wa ɖo gbɛhwenu tɔn káká cóbɔ nǔ wá cí mɔ̌ é. É ka ná lɛ́ nyí wěma ɖé, bɔ è nǎ zɔ́n d'é wú, bɔ nǔ e mɛ ɖaxó ɔ́ é jó dó nyi ayǐ nú dɔ̌nkpɛ jɔwunjɔja lɛ́ɛ bɔ è nǎ sixú kpɔ́n dó nǔ ɖɔ è yí azɔ̌ bó ná wá ɔ́, azɔ̌ é wɛ è nǎ wa káká bó wlí bó ná sɔ́ yi ɔ́, nǔ lɛ́ɛ bǐ wɛ mí xo kplé dó wěma mɛ lě e mi ko ɖo yɛ tɔn mɔ gbɔn wɛ é, ɖɔ mɛɖé wɛ nyí bɔ é wa azɔ̌ nú to tɔn lě e jɛ xá gbɔn é ɖo gbejínínɔ mɛ, azɔ̌ mímɛ́, azɔ̌ xwísé, bɔ tan tɔn é byɔ́ ɖɔ lé è nǎ kpín ɖ'ayǐ, bɔ mɛ e ná jɛ fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ ɖu le tɔn ɖ'é jí. Hǔn é vɛ́ wǔ nú mí tlóló lě mí jɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú ɔ́, lo mí ka kpɔ́n káká mí mɔ ɖɔ lé nya bǒnɔ ɖé wɛ mɛ ɖaxó Yves Kouaro Tchabi ɔ́ nyí, bɔ ényí ɖɔ lé è ma ɖɔ gbɛhwenu tɔn lě e nɔ gbɛhwenu gbɔn lě e wa azɔ̌ gbɔn azɔ̌ mímɛ́ wa lě e nɔ dɔn gbɛtɔ́ dó wǔ gbɔn bó ko nɔ wa azɔ̌ tɔn xéɖéxéɖé gbɔn é ɔ́, é ná vɛ́ wǔ, è ka ɖo wěma kpɔ́n sɛ́dó wɛ ɔ́ lé, mɔ̌ jɛ́n wɛ nukún ná jíjí ɖasin, mɔ̌ jɛ́n wɛ è ɖo xixa wɛ ɔ́, è nǎ lin kpɔ́n ɖɔ có é bló lɛ́ɛ bǐ xwí có ɔ́, vawun kpowun ɔ́, è kó wá xó sɔ́ mɛ e nyí mɛvívɛ́ná tawun bɔ nukún ɖ'é jí ɔ́, é jɛ́n nǔ mɔ̌hunkɔ́nɔ wa jí ɔ́, é nyí nǔɖé bó kú ɖésú titewungbe bɔ è nǎ wɔn ɔ́, é ná lín ɖésú titewungbe ɖ'é jí. Bruno Zinsou Adoklo, é sín yɛ e mɔ mi ɖe din é kpódó mɛ e ɖɔ xó tɛnmɛ tɛnmɛ fínɛ́ lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě bǐ wɛ xo nǔ ɖó akpá ɖokpó mɛ. Mɛ gěgé yí xó ɖo fínɛ́, bɔ ɖěe é blá wǔ gbɔn é lě e nǔ ɔ́ xo ahwli mɛ gěgé gbɔn é ɔ́, é ɖɔ ɖo fínɛ́. Bruno Zinsou Adoklo wá xú dě dó tínmɛ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ ɖó é wa azɔ̌ kpódó hɔnyitɔ́ xóxó énɛ́ ma sɔ́ ɖe ǎ é kpó mɛ. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nya bǒnɔ ɖé wɛ nyí, bɔ lě e é nɔ wa azɔ̌ gbɔn é tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é sukpɔ́. Zofínkplɔ́sún ɔ́ sín azǎn kogɔ́ mǐ dó gǔdo wá yi lé xwe ɖokpó lě pɛ́ bɔ mɛ ɖaxó ɔ́, nǔ cí mɔ̌ ɖo to mǐtɔn mɛ fí bɔ ahwli wɛ xo mɛ bǐ xwí ɖ'é jí. Azɔ̌ e émí wa xá ɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, lě e é bló nǔ gbɔn é, lě e nɔ dɔn gbɛtɔ́ dó wǔ gbɔn é, atɛ wá gɔ̌n tɔn kpódó kúnnuɖewéma towe kpó ɔ́, lě ná xo kan xá we gbɔn káká bɔ é tɛ́ nyí tɛn ɖé ɔ́, è nǎ mɔ nú we dandan bɔ alɔxágbɛ́ ná sixú kpá we ɔ́, mɛ ɖaxó é nɔ xo kan énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí xá mɛ ɖ'é jí. É kún nyí mɛ ɖé din, bó nɔ jó mɛ dó, bó nɔ dó vɛ̌ nú gbɛtɔ́ gbeɖé kpɔ́n mɛ ɖ'é jí, ɖɔ nǔ e nɔ myá nukún n'i titewungbe wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé è nǐ wa azɔ̌, bónú azɔ̌ ní xlɛ́ azɔ̌ ɖagbe, bó nǐ mɔ ɖɔ á nǔ élɔ́ e zɔ́n mɛ din é ɔ́, è blǒ dó ganjí, bɔ é nyí dó ganjí. Hɔn mɛ e nyí mɛ bó wá tɛn tɔn mɛ fínɛ́ lɛ́ɛ ahwli xo yě, é nyí awǎjijɛ ɖé bɔ yě nɔ wá ɖó wěma ɔ́, é ɖɔ xó dó mɛ ɖaxó ɔ́ wú bǐ blěbǔ lě, bɔ a wěma kpɔ́n ɛ bó ɖo xixa élɔ́ ɔ́, é ná lɛ́ blá wǔ nú é ɖésú titewungbe. Louis Tchabi ɔ́, éyɛ́ nyí nɔví nú Yves Kouaro Tchabi hɔnyitɔ́ xóxó énɛ́ ma sɔ́ ɖe ǎ, bɔ mǐ ɖo xó tɔn ɖɔ wɛ din e. É dó zǒgbéjí ɖɔ mɛ jlé Benɛ́ví lɛ́ɛ mi atɛ dó gbe ná lɔ, ɖɔ nǔgbó ɔ́ xwe ɖokpó ɖíe, bɔ mɛ ɖaxó é jó gbɛ dó ajiji mɛ. É nyí nǔɖé bó nyí ahwli bó xo to ɔ́ bǐ xwí ɖ'é jí. Mɔ̌ jɛ́n ahwli xo émí ɖésú hɛ̌nnu mɔ Tchabi tɔn ɖ'é jí. Yves Tchabi ɔ́ lé mɛ lɛ́ɛ bó nɔ́ xo fífá kan, bɔ fífá sín kan e nɔ xo é lě nɔ dɔn gbɛtɔ́ dó gbɔn é lě e ta tɔn nɔ kplé ahwan gbɔn é lě e kɔ́ nɔ lɛ́ vɔ wlí bo nú azɔ̌ tɔn bó nɔ wá gbɔn é ɔ́, é zɔ́n, bɔ mǐ ɖo byɔ̌byɔ́ ɖokpó ɖokpó mɛ bǐ tɔn kpowun ɖɔ mɛ jlé è nǐ wlí bo nú fífá kan énɛ́ ɔ́ bó xo ɖo lɛ̌ dó tɛn mɛtɔn azɔ̌ mɛtɔn mɛ bó ka wlí bo nú azɔ̌ céɖécéɖé bó wá ɖi mɛ ɖaxó ɔ́ ɖɔhun. È ma ɖɔ xó tɔn ɖi han ɖɔhun ɖó nufló kpo ní nɔ te ɖo fínɛ́ ó. È nǐ gbɛ̌ kan dó azɔ̌ nɛ́ ɔ́ wú, ɖɔ lě e mi lɛ́ mi kpɔ́n nǔ ɔ́ gbɔn kpowun é ɖɔ mɛ jlé. Mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bónú yě nɔ fí bó nɔ gbɛ hwenu káká ɔ́, è nɔ wá sún vahun bó nɔ yi ajiji mɛ bɔ é nɔ cí ayi jí nú mɛ, bɔ è nǎ wɔn é nɔ nyí nǔ mawɔn bó nɔ cí ayi jí nú mɛ káká dóyídóyí ɖ'é jí. Mi sɔ́ kpɔ́n d'é wú lobo kpɔ́n dó mɛ ɖaxó hɔnyitɔ́ xóxó énɛ́ e xó ɖɔ mǐ ɖe din mɛ ma sɔ́ ɖe ǎ é ɔ́ xwe ɖokpó ɖíe ɔ́, Yves Kouaro Tchabi ɔ́ wú, bɔ mi mɔ ɖɔ mɛ jlé ahwli e bó xo mɛ bǐ xwí, mi dó gbe Benɛ́ví lɛ́ɛ, bó dó gbe mɛ bǐ xwí ɖɔ mɛ jlé. É ná cɛ nú mɛ bǐ ɖó wěma ɖaxó énɛ́ ɔ́ din é ná zɔ́n, bɔ è ɖo mimɔ wɛ ɔ́, è nǎ ɖo mɛ ɖaxó ɔ́ flín wɛ hwebǐ hwenu káká sɔ́ yi ɖ'é jí. Mi dó kú nú mɛ e wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn kpódó mɛ e wá tɛn tɔn mɛ ɔ́ bǐ xwí kpó ɖ'é jí. Mǐ ná gosín énɛ́ ɔ́ jí bó ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi wuntun ɖó mɛxwé ɖaxó Benɛ́to ɔ́ tɔn é wɛ mǐ ná yi din, bó ná tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nyɔ̌nu e mi ná mɔ din é ɔ́, Josiane Tonato Banya sín asi wɛ é nyí. Éyɛ́ din ɔ́, é nyí nyɔ̌nu wegɔ́ Benɛ́to ɔ́ tɔn e wa dotózɔ́ dotókpáxwé éyɛ́ nɔ tawun é ɖɔ mɛ jlé, yě mɛ nɔ kpé nukún dó nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín akpáxwé wú nú azɔn tɛnmɛ tɛnmɛ e nyɔ̌nu lɛ́ɛ nɔ jɛ, bɔ é nyí nyɔ̌nu kpáxwé tɔn é ɔ́, é wɛ nɔ ɔ́ é wa azɔ̌ dó káká nú xwe ɖokpó ɖokpó 30. Hɔn vodúgbégbla e mǐ dó gǔdo wá yi ɔ́ mɛ ɔ́, nɔ e ɔ́ wuntun ɖó mɛxwé ɖaxó Benɛ́to ɔ́ tɔn. É ɖó wuntun yɛ lɛ́ɛ ná jɛ dǐndín jí, bɔ mi ná mɔ ɖɔ mɛ jlé è ɖó wuntun nɔ e ɔ́ awǎjijɛ nǔkíko wuntun ɖó mɛxwé ɖaxó Benɛ́to ɔ́ tɔn, mɛ ɖaxó Paul Irénée Zinsou. É sín yɛ mɔ mi ɖe din é wɛ sɔ́ xwé énɛ́ ɔ́ sín afɔ sɔ́ ɖó te ɖo fínɛ́. É ɖo ɖɔ nɔ ɔ́ ɖɔ nɔ e Josiane Tonato Banya nyɔ̌nu ɖé wɛ nyí, bɔ è tunwun ɖɔ mɛ jlé xwe 30 e mǐ dó gǔdo wá yi jɛ jí mɛ ɔ́, a wa azɔ̌ titewungbe nú Benɛ́to ɔ́, wuntun élɔ́ e è ɖo sísɔ́ dó abɔ̌ta nú we bó ɖo wuntun ɖó wɛ din é ɔ́, wuntun énɛ́ ɔ́ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Chevalier de l'Ordre National du Bénin. Hɔn, a nyí asúká nyɔ̌nu asúká ɖaxó ɖokpó a nyí to mǐtɔn mɛ fí bɔ azɔ̌ a wa káká jɛ fínɛ́ din é ɔ́, Benɛ́to ɔ́ bǐ xwí tunwun nú we. Hɔn, mɛ ɖaxó e yi xó hwenu e é sɔ́ wuntun ɔ́ ɖó nɔ e ɔ́ gúdo tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé wuntun élɔ́ e jɛ así we din é xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé xwe 30 e mǐ dó gǔdo wá yi din lɛ́ɛ azɔ̌ e a wa káká jɛ fínɛ́ din é ɔ́, é nyí kpɔ́n d'é wú titewungbe nú mɛ gěgé ɖo azɔ̌ mɛ wɛ a, dotózɔ́ mɛ wɛ a, kplɔ́n yi jǐ alavɔ wɛ a jí ɔ́, é nyí kpɔ́n d'é wú gěgé. Mɛ ɖaxó Paul lɛ́ dó zǒgbéjí ɖɔ mɛ jlé azɔ̌ e nɔ e ɔ́ wa yi gbeta é sɔ́ sín hwenɛ́nu é kpódó éyɛ́ e sɔ́ é ɖó te lě ɖo kpínkpɔ́n wɛ ɖo kplɔ́n yi jǐ alavɔ lě ɔ́, é nɔ víví mɛ ká nɔ ɖɔ á nya nǔ e nyɔ̌nu élɔ́ é nyɔ́ é, azɔ̌ é tunwun e lě nɔ́ wa azɔ̌ tɔn gbɔn bɔ é xwísé sín kplɔ́n yi jǐ alavɔ káká, bɔ é lɛ́ gosín énɛ́ wú byɔ́ dotóxwé mǐtɔn lɛ́ɛ, dotóxwé ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ nɔ e ɔ́, é wa azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ káká sɔ́ yi ɖó ɖ'é jí. Hɔn mi gbɔn fí lobo xo alɔ n'i bó ɖɔ lé wuntun énɛ́ ɔ́ mɔ e ɖe din bɔ é ɖo abɔ̌tɔ́ ta é ɔ́, é wuntun ɖé bó jɛ xá ɛ bɔ nǔ e é wa ká jɛ fínɛ́ din é wɛ zɔ́n, bɔ é wuntun énɛ́ ɖɔ mɔ̌ wɛ mɛ bǐ xo alɔ ná nǔkíko awǎjijɛ. Xwe 32 é wɛ nɔ e ɔ́, é ko kplɔ́n dotózɔ́ nɛ́ ɔ́, xwe 32 ɖíe, bó ko yí kúnnuɖewéma tɔn. É zɛ énɛ́ wú é gbɛ́ azɔ̌ tɔn bó ɖidó é ɔ́, mɔ̌ jɛ́n kan ɖo kanjijɛ kan ɖo kanjijɛ káká é ɔ́, ɖo xwe 18 ɖíe ɔ́, é wá gbɛ kan dó azɔ̌ tɔn nú bó húzú nyɔ̌nu wegɔ́, bó ka nyí nyɔ̌nu wegɔ́ Benɛ́to ɔ́ tɔn, e é ná kpé nukún dó lanmɛ ná nɔ ɖagbe nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɔn xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí é wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́ káká lo có byɔ́ gbɔjɛ́ tɔn ɖaxó ɔ́ mɛ. Hɔn wuntun énɛ́ ɔ́, é jɛ xá ɛ ganjí nɔ yɔ yi xó fínɛ́ Josiane Tonato e nyí Banya sín asi e tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ émí e nyí nyɔ̌nu wegɔ́ e wa dotózɔ́ mɔ̌hun ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín akpáxwé mɛ bǐ ɖo ɖiɖɔ wɛ. É kún ka nyí émí ɖokpó mɛ. Nyɔ̌nu ɖé ɖé nɔ fínɛ́ bó nɔ xúsúxúsu mɛ xá émí hwe énɛ́ nu, bó wa azɔ̌ bɔ nǔ bǐ xwí dó ganjí káká jɛ din. Hɔn émí dó gbe nú nyɔ̌nu énɛ́ lɛ́ɛ ɖ'é jí ɖɔ é ná cɛ nú yě. Wuntun élɔ́ din ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé è ɖǒ ná ɖó adɔgbígbó nú a nyǐ nyɔ̌nu, bó ɖo azɔ̌ ɖěbǔ kɔn, jǐ ní ɖe we, bó wá dɔ dó wa azɔ̌ ná, bó ka fán sún azɔ̌ bó wa lě e jɛ xá gbɔn é xéɖéxéɖé tɔn bó ní mɛ. A ka ɖ'é wú káká jɛ́n é nyɔ́, le tɔn lě e è nɔ wá ɖu gbɔn é ɔ́, é ɖíe. Hwenu e émí lɛ́ɛ mì ɖo dotózɔ́ mɔ̌hun wa din bɔ è wǎ ɖo alɔ tɔn xo nú émí wɛ égbé din bó ɖo wuntun ɖó émí wɛ é ɔ́, wǔvɛ́ ɖésú é wɛ mì mɔ. Hwenɛ́nu lɔ ɔ́, a yi azɔ̌ mɛ ɔ́, hwenu a wá xwé lɔ è kún nɔ tunwun wó mɛ. Nǔ e nyí mɔ tɛnmɛ tɛnmɛ bɔ è nɔ dó wa azɔ̌ ná é ɔ́, é nɔ wa ɖawun bléblé hwenɛ́nu e kún nyí mɔ jɔ mɔ ɖé lɔ e è wá mɔ égbé lɛ́ɛ ɔ́ mɛ, bɔ è nɔ wǔvɛ́ sé ɖé kɔn wɛ, bó kɔn nɔ dó gǎn. Mɔ̌ jɛ́n wɛ alǐannú tɛnmɛ tɛnmɛ ná lɛ́ gɔ́ nú mɔ énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́ nɔ vɛ́ wǔ. Gbɛtɔ́ nɔ lɛ́ vɔ hán alɔ, è nɔ có mɛ̌ ka ná dó alɔ mi din, mɛ̌ ka ná wa azɔ̌ e xá mi din? Gbɛtɔ́ nɔ lɛ́ hán, gbɛtɔ́ nɔ lɛ́ hán dó azɔ̌ ɔ́, bɔ è nɔ se wǔvɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí amlɔ ma dɔ́ ɖ'é jí. Gbeta ɖé lɛ́ɛ tíin, bɔ è nɔ wá sɔ́ dó mɛ wú lě ɔ́, bɔ é nɔ vɛ́ wǔ káká có é kɔn nɔ dɛ, bó nɔ nɔ nu tlílí lě ɔ́. Hɔn nɔ yɔ é wa dotózɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ kplɔ́nyijǐ-alavɔ bó kplɔ́n nǔ mɛ gěgé Raymond. Kɛntɔ́ mɔ xó é ɔ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé. Nǔgbó wɛ xomɛ hun émí ɖó é wɛ nyí gǎn ɖaxó e xwe azɔ̌ nú dotóxwé ɖaxó Mɛ́li tɔn ɖo Kútɔ́nu é. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, é víví nú mì bɔ dotóxwé émítɔn e ɖo gbɛtɔ́ jɔ gbɛtɔ́ nɔ énɛ́ ɔ́ sín to ɔ́ azɔ̌ e wa káká jɛ fínɛ́ din hun xomɛ ɖésú. É nɔ è wá ɖo wuntun ɖó égbé din ɔ́, mì mɔ ɖɔ ɛɛn nǔ ɖó gǎn wɛ. É jɛ xá nǔgbó lobo ná yí wuntun énɛ́ ɔ́, awǎjijɛ ɖésú é wɛ é nyí nú émí mɛ e nyí azɔ̌watɔ́ ɖo dotóxwé ɖaxó Mɛ́li tɔn ɖo Kútɔ́nu é. Hɔn mì dó gbe nú toví lɛ́ɛ bǐ, mì dó gbe nú wuntun ɖó mɛxwé ɖaxó Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn dó gbe nú togán Patrice Talon ɖɔ mɛ jlé é ná cɛ ní ɖó azɔ̌ énɛ́ wú. Nɔ yɔ din ɔ́, wuntun énɛ́ e ɖǒ é xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé azɔ̌ nyɔ́watɔ́ wɛ bó xlɛ́ ɖɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖésú ɔ́ ɖo to ɔ́ mɛ ɔ́, yě hɛn ɔ́, yě ná kpé azɔ̌ gěgé ma ná kpé nǔ gěgé wú, lobo ná bló bɔ é ná jɛ acɔ́ bɔ sɔ su ɔ́, yě ná ɖu le tɔn to ná ɖu le tɔn bɔ é ka ná nyí awǎjijɛ nú yě ɔ́, nɔ yɔ lé é ɖe xlɛ́ gbɔn azɔ̌ ɖagbe ɖagbe énɛ́ ɔ́ é wá é sín yɛkan mɛ bɔ mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ ɖésú dó bó ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi ɖo fí. Mǐ ná tunwun ɖɔ mɛ jlé Sirat sín xwé ɔ́, é sɔ́ wɛn ɖé dó to jí bónú toví tosí lɛ́ɛ yě ná sixú kun bó ná tunwun nǔ ɖo ali énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ nu. Ma tunwun ɖɔ Sirat xwé ɔ́, yě wɛ nɔ wa alizɔ́ ɖaxó ɖaxó kpó azɔ̌ ɖaxó ɖaxó ɖo tomɛ kpó a? Hun wɛn énɛ́ ɔ́, é sɔ́ ɖó te din lě e mi ɖo yɛ tɔn kpɔ́n gbɔn wɛ, é ɖo tíntínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé azǎn e ɖo nukɔn mǐtɔn bó jǎwe ɖo tají ɔ́, bɛ́ sín zofínkplɔ́sun e mǐ ɖe din e nyɔ̌nuzángbe sín azǎn tɔn 26 gɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, lé è nǎ nyi kan nú azɔ̌ gěgé, bó ná bló bɔ ali gěgé ná jɛ súsú jí. Hɔn, alikpléhɔ̌nkantɛn ɖaxó e nyí Unafrica tɔn é kpódó alikpléhɔ̌nkantɛn ɖaxó e nyí Cheminots tɔn fínɛ́ ɔ́, è nǎ nyi kan nú azɔ̌ bɛ́ sín azǎn énɛ́ ɔ́ gbe. Hɔn, mi ma jɛ fínɛ́ bó ná do hu mi, mi jǎ gosín xwé gbe hun mi tunwun ali e mi ná gbɔn é, ɖó è si sú akpá ɖě xwé, bɔ mɛ bǐ ɖo akpá ɖěvo xwé gbɔn wɛ. È ka lɛ́ nyi kan nú azɔ̌ alɔkpa ɖé e si lɛ́ sú ɖě ɔ́, ali ɖěvo ka ɖe, bɔ mi ná gbingbɔn hɔn din wɛ gbɔn fí énɛ́ lɛ́ɛ hwɛ̌, bɔ azɔ̌ ná sixú kpé wú, bó ná ɖo nukɔn yi ɖó wɛ. Hǔn, alitawoví ní ma ɖe abǐ kicakíca ní ma ɖe wú wɛ zɔ́n, bɔ kponɔ e ná ɖo ali jí lɛ́ɛ é, gannúxwɛ e ná nyí gannúxwɛ bó ná jlá ali nú mi énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi wa nǔ xwedó webɔwebɔ azɔ̌ ɔ́ ka ná nyí dó ganjí. Hǔn, bɛ́ sín nyɔ̌nuzángbe e jǎwe ɔ́ din ɔ́, ali énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ sú kpɛɖé kpɛɖé é sixú myɔ, é sixú hwe, è ka si lɛ́ agbló d'é jí hweɖé lɛ́ɛ nu. Mi jɛ fínɛ́ ɔ́, mi ná wa dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌ bó ka ná xwedó nǔ e è nǎ ɖɔ lɛ́ɛ é, bó ná nyí dǐndíntɔ́ ɖé jí má sín xomɛ bónú nǔ e mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ní wá fínyá mi ó. Hɔn ali ɖé lɔ, bɔ é ná gbɔn alikpléhɔ̌nkantɛn e nyí jɔwunjɔja xwé Sénégal to ɔ́ tɔn é kpódó sɛ́kpétɛn malɛnu lɛ́ɛ tɔn e ɖo Zongo fínɛ́ é ɔ́, mi hɛn ɔ́, mi ná ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ gbɔn wɛ hwɛ̌ cóbɔ azɔ̌ e è jǎ nyi kan ná bó ná bló fínɛ́ ɔ́, lé è nǎ nyí blǒblótɔ́ Sirat ɔ́, é sɔ́ wɛn ɖó to jí bó ɖɔ énɛ́ ɔ́ mɛ ce lɛ́ɛ mi. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn fɔngbe sín nǔwiwa mǐtɔn e nyí zofínkplɔ́sun ɔ́ sín azǎn tɔn 23 gɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, mǐ ná sɔ́ ɖó fínɛ́ é vɔ ɖ'é jí ɔ́, é vɔ nɔ vɔ ɖ'é sa. Mi dɔ́ gbɛ nú azǐza mitɔn lɛ́ɛ ní yi zan.